کوں میری طرف کنے السلام علیکم۔ بس مختصر جیہا جیہاں پیغام ݙیساں بلوچیں کوں۔ میں اپݨا تعارف ہی کرواواں چا، بھائی میرا ناں گھن ڳئے، امجد لاشاری میرا ناں ہے۔ ڈسٹرکٹ ڈی جی خان نال میرا تعلق ہے، معموری میرا گھر ہے۔ آل پاکستان لاشاری ویلفیئر تنظیم دا میں صوبائی صدر وی ہاں۔ جݙاں پہلے پہلے ملتان دے وچ اساں شرکت کیتی ہئی ایں بلوچ کلچر ڈے دے حوالے نال، تے بلوچیں دی عرفان بھائی نے جیڑھی تنظیم بݨائی ہئی اوندے وچ کافی چہرے موجود ہن، کافی دوست موجود ہن۔ اڄ وی کافی چہرے موجود ہن، کافی دوست موجود ہن۔ میں پیغام ݙیندا پیاں، ایں پنڈال دے وچ جتنا وی بلوچ ٻیٹھن، مرد، عورتاں، خواتین، سارے کوں، اسلام اور بلوچ لازم تے ملزوم ہن۔ اسلام تے بلوچ، جیڑھی چیز دی اجازت اسلام ݙیندے، اوہا چیز بلوچ کریندے۔ جیڑھی چیز دی اسلام اجازت ݙیندے، بلوچ دا سارا رسم و رواج جتنا وی ہے، او تقریباً اسلام دے نال اوندی وابستگی ہے، ملدے جلدے، ادب، احترام، تعلق، تعلق رکھݨ، نبھاوݨ، بزرگیں، آباء و اجداد، ساریاں اے چیزاں۔ جتنا وی بلوچ پہلے جہاڑے موجود ہن، اڄ وی موجود ہن، جیڑھے چہرے موجود کائنی۔ میں تساں دوستیں کوں ہک چھوٹا جیہاں پیغام ݙیندا چا، چھوٹے ٻال کنے گھن کے وݙے تک جتنا وی موجود ہیوے، بلوچ ناں ہے وفا دا، بلوچ ناں ہے غیرت دا، بلوچ ناں ہے مخلص پن دا، منافقت دا کوئی نہیں، مخلص پن دا ناں ہے بلوچ۔ جیڑھا اوریجنل بلوچ ہوسی، او وفادار وی ہوسی، مخلص وی ہوسی، غیرت مند وی ہوسی۔ لہذا ہک ٻئے کوں مضبوط کرو، ہک ٻئے دے ہتھیں اچ ہتھ پاؤ۔ جیڑھا وی منافق ہے، اوندا بلڈ گھن گھنو، اوندی ایویں ڈی این اے کراؤ، 60 سال تک، 60 پشتیں تک لڳے ونڄو۔ اگر او منافق ہے تاں او بلوچ نہ ہوسی، اوندی تاریخ کہیں میراثی نال ونڄ ملسی۔ عرفان خان پہلے جہاڑے وی ساݙا بھرا ہا، اوندی پوری ٹیم، کیونکہ کجھ دوستیں دے میکوں ناں آندے ہن، کجھ دے نہیں آندے۔ جتنا وی عرفان خان دے دوست یا اوندی پوری ٹیم ہے، اساں کل وی انہیں دے نال ہاسے، اڄ وی انہیں دے نال ہیسے۔ بلوچیں دے واسطے ضروری ہے او اپݨی سیاسی، سماجی وابستگی دے وچ وی محنت کرن، اڳوں ہوون۔ بلوچیں واسطے ضروری ہے، تعلیم وی انہیں واسطے ضروری ہے، اوندے وچ وی سارے نوجوان، میری بھیݨیں ساریاں اڳوں ہوون، فرسٹ پوزیشن تے ہوون۔ محنت کرو، ہک ٻئے نال اتفاق و اتحاد کرو، محبتاں ونڈو۔ اگر کوئی دوست ساݙے وچ کمی پیشی کہیں اچ ہے تے نفرت حق نہیں بݨدا، بلوچ نال، بلوچ نال نفرت کرے۔ او کمی پیشی ہک ٻئے دی پیار محبت نال اساں ٻہہ کے دور کروں، نہ کہ اساں نفرت، منافقت، شرانگیزی کروں۔ عرفان خان ݙسیندے پئے ہن، رات وی انہیں کوں کافی پیچیدگی دا سامݨا تھئے بھئی اے بلوچ کٹھے کیوں تھیندے پئن۔ محنت کرو، میں ناچیز دی ایہا ریکویسٹ ہے، گزارش ہے۔ میں اپݨے علاقے دے وچ پچھلے دفعہ وی ایم پی اے دا الیکشن سٹینڈ کیتا ہا، ہک ایم پی اے میری وجہ کنے لوز کر ڳیا ہا، بلوچیں کوں کریڈٹ مل ڳیا ہا۔ ایں دفعہ وی کیتے سے۔ محنت کرو، سیاست وی کرو، اتفاق و اتحاد وی کرو، معیشت وی اپݨی مضبوط بݨاؤ اور اپݨے ٻال ٻچے نوجوانیں کوں تعلیم وی ݙیو تاکہ اساں بلوچ ہر پلیٹ فارم تے ہر بندے دا مقابلہ کر سڳوں۔ مہربانی، خدا حافظ، السلام علیکم۔